Dweche mogo pi gaps ame tye. Awuma ca, an acalo atin ame obedo atin me Erute tutu piny, ada abedo atin ame cwako party me National Resistance Movement, ame abedo dano ame otimo tic me mobilizing otedero apol pi party me NRM. Jo obedo goyo cim apol karacel kede concern ni obedo gini karacel kede wur me winyo ni lwak mogo me Erute tu piny odonyo te kobo gini ni yera me party primaries me Erute doŋ abedo ape, pien otye gini karacel kede candidate ame otye alwoŋo ni sole candidate. Amito man myero obed very clear ni pe tye kakanoro kene ame ocoo i pen cik me NRM, ame kobo ni jo moro ame obino te ocamo gini dek tuŋ a candidate-toro onyo ŋattoro ame mito cuŋ, myero oya ote lok gini, akaka otedero ame tye piny kuca tye kede pekki, ni gin doŋ oyero gini acuŋ oko. Doŋ man amito ni bed very clear, ni pe tye yera moro ame pwod otimere i Erute tu piny. Acalo jo ame atamo ni otela me party kede jo a cwako party myero obed jo onotte karacel. Wan pe omito apokapoka i party me NRM, pollere wok i Lira District, ame dano moro ya te bedo kede party members mere. Aco ka bed amanno, wan ducu myero oti karacel me neno ni ojiŋo te party wa me NRM te bedo atek. Doŋ an amito kobbi lwak ame odoŋ paco ni pe imi yiwu waŋ kit ame ibedo goyo wunu cime kede apol. Tye ni yera pwod bino bedo atye i te party me NRM, jo ame bino nyuto mitigi me cuŋ ducu bino cuŋ, dok wun ite yero wunu jo abeco.